เจริญปอนกับศรัทธาญาติโยมเนาะ ในช่วงที่สองสุดท้ายก็มาอู้มาจากันแถมนะ รายการสาระธรรมยามค่ำ ยามค่ำคืน ซึ่งตามปกติก็ดำเนินรายการบริหารเวลาโดย ตนตัวแห่งท่านพระอาจารย์ พระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ เปิ้นก็จะมาเข้ารายการวันเสาร์วันติ๊ด แต่เนื่องจากว่าเปิ้นติดภารกิจตึง 2 วันเนอะ ตึง 2 วัน วันเสาร์วันติ๊ด ว่าเปิ้นก็นิมนต์ตุ๊ลุงโลดไปถึงวันติ๊ดปู้นตวยนะ ผู้ก็มาปะกันอยู่ วันนี้ก็เต้า แต้นก็เลยโตจวยไป เปิ้นจะไปสวดมนต์แหละ ที่จริงเปิ้นก็เขียนไลน์มาเนาะ ตุ๊ลุงมันขิมอ่านนะ แล้วเปิ้นก็เลยโทรมา โทรมาหีบไปหน่อยนะ ก็เอาโตจวยไป ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็ขอขอบคุณเนอะ สถานีวิทยุแม่ขะจานโมเดิร์น เวียงป่าเป้าก็ดี เนาะ สถานีวิทยุตังวัดห้วยตองสักนะ โขงเป๊าจอมตองก็ดี ก็ลิงก์ก็เกี่ยวกล้องสัญญาณไป หื้อศรัทธาต่างบ้านต่างจองได้ฟังกันเนาะนะ ฟังกันหลากหลาย ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นก็มาเข้ารายการ ตึงละปูนเจียงใหม่ ตึงเวียงป่าเป้า โอ้ บัณฑิตนักปราชญ์เปิ้นมาเข้ารายการ อย่างตุ๊ลุงจบ 2 ทุ่มนี่ก็ฟังรายการ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มก็ วันนี้ก็วันติ๊ดเนาะ ก็คงจะได้ฟัง วันเสาร์ สุมา วันเสาร์ อาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ว หรือว่าท่านพระครูปริยัติ รัตนโชติ เปิ้นก็จะได้มาเข้ารายการกันแถมเอกเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ฟังกันไป บ่ว่าตอนเจ๊าตอนค่ำ ยามค่ำยามคืน ครูบาอาจารย์เปิ้นก็มาเข้ารายการตลอดวันน่ะนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ กลางวีกลางวันก็มี รายการบันเทิง ตังเพลงก็มี รายการลุงหน่อยลุงนานเขาก็มีเอี้ยกะนะ ก็ฟังกันไป เอา ต่อไปตุ๊ลุงก็จะเอานี่มาว่าแถมกำนึ่งกั๋นเนอะ ศรัทธา ผู้ก็ตั้งหลักตั้งใจ๋ดีๆ เนาะ ช่วงเวลาเดียวกั๋นเนี่ยนะ ได้แต่แตนแถมวันนึ่ง วันติ๊ด อาจารย์เปิ้นแล้วก๋านเด้อเนาะ เอานิทานชาดก มาเล่าหื้อศรัทธาได้ฟังว่า ราธชาดกนี่เป๋นจาใด นกแขกเต้าผู้เตือนภัยนี่ มันเป๋นจาใด ศรัทธา ก็ลองฟังก่อนเด้อ นกแขกเต้าเตือนภัย นกแขกเต้านี่เปิ้นเลี้ยงนะ ก็ ณ เชตวันวิหาร พระพุทธเจ้า ทรงตรัสชาดกเรื่องนี้แก่ภิกษุ เปื้อว่าเตือนว่าบ่หื้อฮักษา เปิ้นบอกว่า เตือนภรรยาตี้หันผิดเป๋นชอบเนาะ คือในอดีต พระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตนี่เปิ้นก็ปกครองเมืองปาราณสีนครใหญ่ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ก็มีสองสามีภรรยา ซึ่งเป๋นพราหมณ์กู้หนึ่งเนอะ ซึ่งเป๋นพราหมณ์กู้หนึ่ง นายพราหมณ์นี่ก็คือพราหมณีผู้เป๋นโผนี่เปิ้นเป๋นผู้ตี้มีศีลว่ะ มีศีลอยู่เป๋นนิจ ส่วนนางพราหมณีก็เป๋นผู้ตี้ทุศีล ทุศีลก็คือมีศีลมีธรรมในโตอีกอะ นางก็มักจะไปหาจู้ทุก ทุกครั้งตี้นายพราหมณ์โผของเปิ้นออกจากบ้านไปทำธุระตังนอกนะ ก็หล่อมแหลมไปหาจู้อะนะ แต่ว่านายพราหมณีเนี่ย ผู้เป๋นโผนี่ก็ฮู้อยู่เต็มอกนะ ฮู้อยู่ ฮู้เรื่องนี้ แต่ก็พยายามหาตางตี้จะหื้อนางกลับอกกลับใจ๋หื้อเต๊อะ จะไปเยียะอั้น มันซื่อมันใสต่อกั๋นเนี่ยกะเนาะ ในจาตินั้นนี่พระตถาคตของเฮานี่เสวยพระชาติเป๋นนกแขกเต้า นี่เป๋นนกแขกเต้า ซึ่งนายพราหมณ์ทั้งสองเปิ้นเลี้ยงไว้ อ๋อ นกแขกเต้านี่เปิ้นเลี้ยงไว้เด้อ มีสองโต นกแขกเต้าโตอ้ายนั้นนี่จื้อว่า ปาตถะ โปธปาถะนะ โธ่ จื้อมันอ่านยาวเหมือนกั๋นเนอะ ปาถะ ทปาถะนะ โปธปาถะ อันนี้เป๋นอันปี้อ้ายตายโหง ส่วนว่าน้องนกแขกเต้านั้นก็มีจื้อว่า ลาทะ นี่ อันนี้อ่านง่ายหน่อย จื้อว่าลาทะนี่พี่น้อง มีอยู่หั้นวันหนึ่งเนอะ พราหมณ์ผู้ปิ้นโผนี่จะออกจากบ้านไปก็เลยสั่งนกโปธปาถะนี่นะ สู่ปิ้นปี้อ้ายของนกโตน้อง เปิ้นว่าขอนกแขกเต้านี่จุ่งเตินภรรยาของเฮาด้วยเนอะ นะ ถ้าเฮาบ่อยู่นี่ก็ขอจะไปออกไปหาจู้อีหลี ขอจะไปออกไปหาจู้ ขอหื้ออยู่กับบ้านกับจ้องเลยกะ นกแขกเต้านี่เปิ้นก็กล่าวว่า โอ้ พราหมณ์ผู้ปิ้นบิดาของเฮาเนี่ย เปิ้นฮ้องปอหรอ อย่าไปใส่ใจกับแม่ญิงคนนี้เลย มันทุศีล อีหว่า มันจึงอยู่ด้วยกันบ่เจริญ ถ้าปอนายออกจากบ้านไป เปิ้นก็บ่อยู่แล้ว อีนะ กล่าวแล้วก็บินออกจากหั้นไป ว่านะ ในกาลต่อมา พราหมณ์ผู้เป๋นสามีนั้นก็เป๋นอัน สามีภรรยากั๋นในจาตินี้ แล้วก็นกแขกเต้านั้นก็คือพระอานนท์ ส่วนว่าปาทะนั้นก็คือเราตถาคต เรื่องนี้เปิ้นมีข้อคิดว่า คนตี้บ่มีศีลนำแต่ความเสื่อมเสียมาหื้อ นี่ คนมีศีลเนี่ยนะ ศรัทธา ก็จบไป เป๋นสองสามีภรรยาตี้เปิ้นอยู่ด้วยกั๋น ผู้หนึ่งนี่มีศีล ทำกรรมฐานประจ๋ำจิตประจ๋ำใจ ส่วนภรรยานั้นก็มีศีล เปิ้นเรียกว่าศีลไม่เสมอกั๋นนะ ศีลบ่เสมอกั๋น ถ้าศีลเสมอกั๋น ปัญญาเสมอกั๋น ศรัทธาเสมอกั๋น อยู่กั๋นก๋านกุ่งรุ่งเริงเนาะ ศรัทธาเนาะ เหมือนกับปอออกแม่ออกศรัทธานี่กะเนาะ อยู่กั๋นอย่างมีความสุข เปิ้นว่าอยู่กุ้มเฒ่าเต้าต๋ายนะ เป๋นโผเกี่ยวแม่แสง โผแป้งแม่ฮักนะ เอาแถมเรื่องหนึ่งศรัทธาเนาะ เวลามีหลายอยู่เนาะ กากะชาดก อันนี้อู้เรื่องกาเนาะ นะ กาผู้ฟูมฟาย นี่ ฝูงกาฟูมฟาย ฟูมฟายก็คือกิ๋นน่ะ ณ เชตวันวิหาร พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกแก่ภิกษุชรานะ คือพระภิกษุตี้ชราภาพจ๋ำนวนหนึ่ง เปื้อสอนหื้อเรื่องตี้บ่ควรฟูมฟายจ๋นเกินไป เมื่อคิดเถิงภรรยาตี้ต๋ายไปแล้ว ว่าความ มีความว่าเนาะ มีใจ๋ความว่า สมัยหนึ่งนี่ พระตถาคตของเฮานี่เกิดมาเป๋นเตวดา สถิตอยู่ตี้ฝั่งแม่น้ำมหาสมุทร ฮิมฝั่งแม่น้ำมหาสมุทรนะ แล้วก็ยังมีกา มีกาสามี แล้วก็ภรรยากู้หนึ่งเนี่ย กาสองผัวเมียเนาะ ได้มากิ๋นเครื่องปู๋จา เครื่องปู๋จาตี้เปิ้นมาบวงสรวงตี้เจ้าบ้านเจ้าเมืองเอามาถวายนะ เมื่อว่ากิ๋นจ๋นเมาหม่ายว่า แล้วก็ปากั๋นแล่นไปอาบน้ำในมหาสมุทรแถม แล่นไปอาบน้ำในมหาสมุทร กาตังหลายนะ ไปอาบน้ำในมหาสมุทรแถม แต่ก็มีคลื่นลูกหนึ่งมาซัดเอากาอันโตนางกา คือกาภรรยาตกไปในมหาสมุทร จ๋นว่าขาดใจ๋ต๋ายใน จุ่มน้ำต๋ายไปเลยนะ กาผู้เป๋นสามีก็ร่ำไห้ ปานจะขาดใจ๋เนาะ ไห้ไห้โฮยโฮย จ้วยหยังก็บ่ได้นะ ตกน้ำต๋ายไป เสียงของอันกาโตผู้นั้นนะ ไห้ครวญคร่ำจ๋นสะเทือนไปเถิง ดังไปเถิงสหายตังหลายว่า ฝูงกาตังหลาย ก็ปากั๋นบินมา บินมาตี้ กาหนุ่มนั้นนะ มาสอบถาม เปื้อฮู้ว่านางกานั้นจุ่มต๋ายไปในน้ำ ก็ปากั๋นเศร้าโศกเสียใจ๋แถมเนาะนะ เมื่อฮู้แล้วอย่างนั้น ก็ปากั๋นเศร้าโศกเสียใจ๋ สะอึกสะอื้นไห้คร่ำครวญกั๋น ประหนึ่งว่าจะเหมือนภรรยาของตั๋วเก่าอะ กาตังหลายนะ สุดท้าย กาฝูงตังหลายเนี่ยนะ ก็มีความโขดความเกลียดหื้อทะเลว่ะ เกลียดแล้วจะใด ปากั๋นเอาอัน คิดจะสูบน้ำ สูบน้ำทะเลขวางนะ สูบน้ำทะเลขวางจ๋นเสี้ยงหมดเลยนะ แต่ว่าปากั๋นสูบตันใดก้อนตันใด กาตังหลายก็จ๋นปอเหน็ดปอเหนื่อย น้ำก็ยังบ่ลดสักหน่อยนะ กาตังหลายก็เหนื่อย ในตี้สุด พวกมันก็ก่อยๆ หมดแฮงนะ ฮู้จักสัจธรรมความตายเป็นธรรมดานะ ในการ กาตังหลายก็จึงเลิกคิดโกรธแค้น ในทะเล แล้วก็เลิกเศร้าโศกเสียใจ เพราะความตายนี่เป็นสัจธรรมเป็นธรรมดานะ ฮู้โดยตนเองนะ มาสูบน้ำทะเลถึงหมดให้มันแห้ง ฮู้แล้วว่าไห้นี่มีประโยชน์ คร่ำครวญมีประโยชน์หยังสักอย่างนะ แล้วก็ปากันบินออกจากสถาน สถานที่แห่งนั้นไป ในกาลต่อมาฝูงกา นั่นก็คือภิกษุชราภาพ ที่มุมมามเนี่ยเนาะ เทวดาที่หันเหตุการณ์ นั่นก็คือเราตถาคตนั่นเอง นิทานเรื่องนี้เปิ้นมีข้อคิดว่า การฟูมฟายถึงผู้ที่ตายไป แล้วบ่เกิดประโยชน์อันใดเนอ นี่จบลงไปซะแล้ว อันนี้ก็เป็นนิทานธรรมชาดกเนอ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังสองเรื่องด้วยกัน วันพุธนี้จะเซาะเรื่องยาวๆ ให้หน่อย เรื่องนี้มันก็ไขแสนไปหน่อยเนาะ สองเรื่อง เจ้าก็อัน เอาคติธรรมมาอู้มาจากันไป เนาะ ก็เอามาเล่าหื้อศรัทธาได้ฟังกัน หายงอมหายเหงากันไป อยู่บ้านอยู่จ้องเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็ฟังติดต่อกันไปเลย อันนี้นี่จะว่าไปรายการเรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อยก็คือหมายความว่า ก่อนที่จะถึงมวยกู้เอก อันนี้เป็น มวยก่อนเวลาเนาะ มวยก่อนเวลา เดี๋ยวก็มาฟังศรัทธาทั้งหลายเนี่ย เปิ้นโทรมาละ กราบไหว้สาตุ๊ลุง รายงานตัวเลย แม่น้อยไง แม่น้อย สุขสบาย เจ้า แม่น้อยฟังเจ้าละกะ เจ้า ฟังตั้งแต่ต้นแล้ว ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดี ตุ๊ลุง ว่าคืนมานี้ไม่ใช่ท่านมหาเสาแก้วนะ เป็นของครูบาสมานนะ เออ มันคนละสถานี ตังพีนี่คุณอัน มันคนละคืนเจ้า คืนตังนี้ก็เป็นมหา ท่านมหาเสาแก้ว มาตังแม่แจ่มเมืองฝาง องค์ขลุงในเมืองเอกอะ มาตัง อ๋อ ตังพี คนละ ที่เนาะ คนละตี้เจ้า อ๋อ แต่ทางบ้านแม่นี่เป็นครูบาสมาน ก็ ใคร เนาะ ฟังนะ ใครฟังครูบาสมาน มันก็แลเปิ้นโมน ครูบาสมาน ครูบาคัมภีร์เขาเนี่ยเปิ้น เจ้า เทศน์โมนดี เจ้า เออ ขอบคุณแม่น้อยนักๆ เด้อ หื้อกำลังใจแม่น้อยเด้อ เจ้า หื้อกำลังใจตุ๊ลุงด้วยเด้อ สาธุ สาธุ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า เออ อ่ะ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ วันนั้นก็ขอบคุณพี่น้องตังแม่สุขด้วยเนอะ แม่สุขเหนือนะ ปอจานปีนานเขา ปู๊ เปิ้นต้อนรับดี เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อยู่ตังใด แม่บัวขี้เจ้า บ่สบายเจ้า โอ้ แม่บัวขี้หายไปหลายวันโด เจ้า ไปนอนโรงพยาบาลได้เกือบจะตายเจ้า โอ้โห อยู่ดีมีสุขอ่ะ เออ เจ้า โอ้ เป็นว่าอั้น เจ้า นะ น้อยๆ คุ้มครองเด้อ โอ้ โอ้ ขอเป็นกำลังใจให้แม่ด้วย ให้อยู่ดีมีสุขเนอะ เจ้า หายจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เนอะ เจ้า สบาย สมครคอยหลวงของเปาแล้วเจ้า อ๋อ เดี๋ยวอยู่ดีมีสุขแล้วกะ เอาไปหงยาเติมน้ำเกลือแล้วดีแล้ว เจ้า ค่ะ เรียบร้อยแล้วเจ้า บุญพระคุ้มครองแล้วเนาะ เออ การเจาะแล้วก็ดีแล้วเนอะ ฟัง ตอนนี้ ก็จะฟังจังหวะ นี่ ปอถนัดเขานี่ แล้วก็แม่ยังไงนะ หลายกับตังโขงเปา จอมตอง บ้านหลวง ตังเนี่ย เปิ้นฟังกันหลาย น้ำหลัด เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้แม่แก้วเนาะ เจ้า แม่แก้วอวดร่าง เสียดายแต่วันนั้นได้ไปแวะซะก็ ตุ๊ลุงก็ลืมแต่ลืมว่าหรอ เอ้ย ครับ ว่า ผม ก็ต้องซ้ำกะ แม่ต้องซ้ำ แล้วคนอู้กัน แขก มาทาง 2 กิโลเจ้า ดู เอาหยังมา ไหนวะ เสียของบ่ได้ โอ้ เสียดาย เนาะ มันจะไปพอดีน้ำฮ้อนลวก เผลอแม่ฮู้แล้ว แม่โทรมา บ่มาถึงหิมดอยสะเก็ดไปแล้วนี่ เป็นหยังโอกาสหน้ากันเนาะ พระอาจารย์มาทำหัวกับผมมาแหวนนะ นั่นกะ ตัวเป็นหน้าแต่เปิ้นไปแหวกะ ตุ๊ลุงเขาน่ะ มันอู้กันโนไปในรถแล้วก็ ไอ้แม่ก็ต้องโทรก่อน อันนั้นเขา มันลืม พวกคนมองมาเจอไอ้นะ มาเจอตอนนั้นยังโทษ โอ้ ก็เห็นเหมือนกัน ตุ๊ปีนัดมาก่อน เจ้า ปี้ยังโอกาสหน้าไหมเนาะ โอ้ เจ้า เสียความตั้งใจได้ใดกะ สาธุเด้อ อยู่ดีมีสุขเด้อ กันเนาะ เออ เอาไว้เทื่อหน้า ไว้เทื่อหน้า จะเจอกันบ้างกัน เจ้า ปล่อยอันตุ๊ปี ปล่อยตุ๊ปีอันเสาค่ำปิ้นพระครูมค่ำกัน ไปจะร้องปะ เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า แม่นลาพรเนาะ เจ้า บ้านยา บ้านนั้นเนี่ย ป่างิ้วเนาะ ป่างิ้วเจ้า ป่างิ้ว ข้า เมือง ผู้ ปอปอ อู้กำเมืองแท้ๆเลย บ่ใช่อู้ยองนะ ข้าจะม่วนดี เออ ไม่ได้ฟังอ่ะ เพิ่นก็อู้เล่าแล้วเตื้อดู ภาคสนามอ่ะ อ๋อ แต่ว่าตุ๊ลุงอู้ยองหมายความว่าตุ๊ลุงเปิ้นหื้อตุ๊ลุงอนุรักษ์วรรณกรรม เปิ้นหื้อว่าภาษายองนี่เผยแผ่ภาษายองเผาเอียกะ เจ้า แต่ว่าภาคสนามไว้ในตุ๊ลุงก็อู้ลาวนะกะ แสดงว่าไม่ได้ฟังเนาะ ภาคสนามไม่ได้ฟัง ออกมาได้ฟัง เป็นหยัง ฮะ ออกตอนไหนเจ้า ออกที่อัน ปุ้นก็ไปแล้ว บ้านอย่างดอยนาแก้วก็ทุกครั้งกะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็อู้เมืองเลยเนาะ อู้ อู้เมือง อู้เมืองจะอู้ลาว อู้เมือง อู้เมือง อ๋อ ที่ปุ้นนั้นเนาะ เจ้า ปะ สันตอเนาะ สันตอก็อู้ลาวนะกะ อู้เมืองนะกะ เจ้า ขอบคุณแม่ลาพรเด้อ บุญฮักษาก้ำจูเด้อ สาธุ 0899556506 ตุ๊ลุงอู้เมืองมาขี่ปลาเล็ด เจริญ เจริญปอน แม่ศรีกุล อ๋อ แม่ศรีกุลนะ ตันธุระ บ้านหนองลอง ตันธุระ บ้านลำปาง แม่ฟังอยู่เน้ บ้าน ที่ทาง ตัน ธุระ เจ้า บ้านหนองลองเนาะ เจ้า หนองลอง เป็นกำลังใจลุงนะ ฟังบุญญาวาสเนาะแม่เนาะ เจ้า เจ้า บุญญาวาสเจ้า โอ้ ชัดเจนดีเนอะ ไปแถวอันลำปางหลวงปะ ได้ยินแถวลำปางหลวงปู้นน่ะเนาะ เจ้า ชัดเจนดี เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่หลายๆ น่าก็ฟังไป อำพุกเจ้า อำพุกก็มาอยู่เด้อ ไม่ใช่อำพุกเจ้าแหละ อำพุกมันแรงเนี่ย มันได้แตนสองวัน เกิดตึงเสาร์ตึงอาทิตย์นี่ อำพุกก็มา ท่านพุทธสอดธรรมมาเตด เปิดสอดธรรมมาเตด วันนี้มันหมิ่นนะไปอ่ะ เลยเอาตัวจวยเขาจวย พอแต่ 6 โมงอันนี้เปิ้นโทรมา เปิ้นว่าเปิ้นก็ไลน์มา ตุ๊ลุงมาขีมอ่านไลน์นะ ไลน์ก็หาย มีตกอ่ะแม่ วันนี้มีฝนเนาะ มีฝนนะ อ้าว มี ขอบคุณแม่ศรีกุล ผู้โทรมาดำเนิน สาธุ สาธุ เจ้า 0899556506 เจริญปอน เจ้าตุ๊ลุง แม่จันเจ้า แม่จันป่างิ้วมาแล้ว เจ้าอัน ตลอดฟังตลอด เจ้าแม่ลาพร เจ้า เจ้า แม่จันป่างิ้ว ว ป ป ฟังชัดเจนดีเนาะ ได้แล้วนะ ฮะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ตุ๊ลุง ดี หลายขึ้นแล้วนะ หลายขึ้นแล้ว ตุ๊ลุงเนี่ย ผมต้องหางาน ปอบุญธรรมเขาอะ แม่จันเขาเนี่ยหายหมดเนี่ย ของแม่ขึ้นละ ดีละ ดีละ เจ้า ก็แม่จะตักไปหาท่านแล้วนะ ตักไปแล้ว ขอบคุณแม่จันหลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ แม่อุ้ยน้องแล้วนะ ตุ๊ลุง เจ้า 089 9556506 เจริญปอน เจ้าไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่หลวงอ่ะ แม่ศรีจันทร์ บ้านห้วยส้ม ตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สวยเจ้า อ๋อ แม่ศรีจันทร์เนาะ อยู่เนอะเจ้า บ้านห้วยส้มเนาะ เจ้า บ้านห้วยส้มเจ้า ฟังอยู่เนอะ เป็นกำลังใจให้เนอะ อำเภอแม่สวยนะแม่เนาะ แม่สลวย เจ้า อำเภอแม่สวยเจ้า แม่สวย จังหวัดเชียงรายเจ้า โอ้ ได้ยินไปไกลขนาดใด เจ้า แม่สวย ฟังชัดเจนดี ฟังแม่ขจันนะเจ้า อ๋อ แม่ขจันโมเดิร์นนะ มันมีคืนเดียวดายดอก เจ้า เจ้า ยินดีแม่จัน แม่ศรีจันทร์เด้อ เจ้า สาธุ โอ้ ตังปูนเปิ้นแน่นหนา ดูตังเฮามีไผก็แล้วเฮา แม่บัวขีนะเนาะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว อยู่ตังใด ฮะ โอ้ ปี้อ้ายกะ โอ้ ได้เปลี่ยนแน่เนอะ อันโทรศัพท์นี่นะ มันดังก่อย อันนั้นปืนลำโพงสูงหมุนตึกแล้วนะ ปี้อ้าย กันว่าเปิ้นโทรมาหลังไมค์ดังดีอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ดังก่อย ปี้อ้ายเนาะ ปี้อ้ายอะ ฮัลโหล ปี้อ้าย ปี้อ้าย เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เพราะว่าเฮาปี้อ้ายมาดังก่อน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ ลุง เออ อีกา เจ้า เสียงป้อย ดีปังๆ เน้อ แม่น้อยอุตุดีเน้อ เจ้า ฟังอยู่เน้อ อุตุดีเนาะ เจ้า ฟังชัดเจน ตุ๊ลุง บ้านไร่นาน้อยเนาะ เจ้า ฟังบุญญาวาสนะ เจ้า ครับ บ้านไร่นาน้อย เจ้า บ้านไร่นา น้อย ฟังบุญญาวาส เจ้า โอ้ บุญญาวาสนี่เสียงดังติกะ เจ้า ชัดเจนดี เจ้า ไหว้สาเน้อ สาธุ สาธุ เน้อ ขอบคุณแม่น้อยเน้อ สาธุ เจ้า สาธุ เป็นกำลังใจเน้อ โอ้ ตุ๊ลุงเน้อ ขอบคุณหลาย เจ้า เจ้า ไหว้สา เจ้า สาธุ อ่ะ สายต่อไป เจริญปอน ครับ ตะกี้สายลุงครับ อ๋อ ปี้อ้ายอะ ครับ ปี้อ้าย นี่จะเอาทำอย่างมาติดครับ โอ้ ไปได้ซอหาเตอ โหอยู่ในโหเนี่ยกะ อ๋อ โหเตอ ต้องซอหา ต้องเลไปก่อนดีๆ อะ เอามหาวิบากก็ได้แล้วครับ เออ พอกันเด้อ พวกนั้นมหาวิบากเนาะ ครับ เออ ปี้อ้าย มหาวิบากเนาะ อันนี้เอาเป็นนี่ไว้ก่อน ครับ โอ้ ขอบคุณปี้อ้ายหลายๆ เด้อ ครับ กราบนมัสการ โอ้ ครับ สาธุ สาธุ ปี้อ้ายดอนจันทน์ เปิ้นขอฟังเพลง บ่ใช่ เอา ขอฟังเพลงมหาวิบากอีก อ่ะ พูดกัน พูดกัน เอ้ย ซอมาเนาะ นะ ธรรมมหาวิบาก เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ท่านตุ๊ลุง โอ้ เสียงดังฟังชัดดีหอ แม่อยู่ไหน แม่อยู่เวียงพะเต้า หลังวัดดอนจันทน์นะกะ บ้านปี้อ้ายนะกะเจ้า แม่หยังอะ แม่คำมูลนะ เออ แต่แม่คำมูล แต่กะลันทวา เมื่อเราไปได้โทรปั่นเปิ้นโทร ของ เออ นะ ไป เจ้า เป็นหยัง ป้าจันเนาะ เจ้า ป้าจัน เจ้า ป้าจัน เออ เจ้า ไปได้ อันทั้งอยู่ตลอดเจ้า ท่านตุ๊ลุง โทรมาพร้อมก็ได้กะ ไม่เป็นหยังก็ เจ้า เมื่อโทรหาเตี้ย โอ้ วันนั้นก็ปะกันนะ ปะตุปีนัดเขา บอกตุปีนัดเพชรเขาก็ไป เจ้า หลายกว่า วัดพญาแก้วจ้ะ เออ วัดมอนพญาแก้ว โธ่ ตุปีหลวงเปิ้น เจ้า เขาอู้สาสารดิ เปิ้นเปิดป้ายวัดด้วย อ๋อ เปิดป้ายว่า เจ้า คนก็นัก โธ่ คนก็หลาย สจ.เขาก็มา ป.อาวุโสเขาอีกอะ ได้ไปท่านตุ๊ลุง นะครับ โธ่ กะมีซ้อมสำมนต์กะ เจ้า เจ้า ปอจอลองพระครู ก่อนนะเนี่ย กำลังใจจากตุ๊ลุงนะ ยินดีแม่คำมูลเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ โธ่ กินต้านมูลนะ ตังปูนอ่ะ เสียดายไม่ได้ไปแวะบ้านนั้น แม่แก้วใช่ครับ นะครับ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่หยัง แม่หยัง แม่อ้อย บ้านวังหม้อเจ้า โอ้ แม่อ้อย วังหม้อเนาะ เจ้า อยู่ที่ฟังอยู่ วังหม้อนี่อยู่ตำบลหยังแม่ ตำบลหยัง ตำบลต้นธงชัยเจ้า โอ้ ลำปางเนาะ ลำปางเจ้า ฟังบุญญาวาสนะเจ้า โอ้โธ่ บุญญาวาสนี่สุดยอดแล้ว ฟังชัดเจนเลยเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ผู้ก็มาอยู่ ผู้โทรมาเด้อ อ้าว ขอบคุณแม่อ้อยเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า โอ้ เสียงดังฟังชัดแม่อ้อยนะ เอา แถมสายหนึ่งสุดท้าย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เป๊กอยากเนอะ ติลูกส่งสันเสริญแล้วเจ้า แม่สายทองอะ เจ้า โอ้ คนบ้านเฮามาแล้ว ชัดเจนดีเจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงนะกะ เออ โหย กราบไหว้สาครูบาสังฆะ ไหว้สาธรรมะ ที่สีขอบุญบารมีจงมาช่วยกันนะกะเจ้า โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว สาธุ สาธุเจ้า แต่เปิ้นก็ไปวันพระบาทอยู่เนาะ เจ้า สองวันเสาร์แล้วผมจะออกนะ อาจารย์นพพร อาจารย์นพพร เจ้า วันนี้อย่าเปิดพอกันนะเจ้า พุทธสุมฟังเลย อ้าว ขอบคุณเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ทำสาย อ่ะ คนบุญมาหยุ่นหยุ่นอีกดู คนเจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ไหนแม่ แม่อยู่บ้านตาโทก ตำบลทุ่งขาย อำเภอเมืองลำปางเจ้า แม่หยัง แม่หยัง บอกจื่อกันกะ ฮะ แม่หยังเหรอ แม่น้อย บ้านตาโทก แม่น้อยตาโทกเนาะ ตำบลทุ่งขาย ตาโทก อำเภอเมืองลำปางเจ้า โอ้ อำเภอเมืองก่อนเด้ เจาะถึงในเมืองก่อนนะ ครับ ฟังบุญญาวาสเนาะ เจ้า ฟังบุญญาวาส ไปค่ะ โอ้ เจ้า สาธุ เอ้า ขอเมตตาตาเอกันเด้อ พุกก็มาว่าแถมเนาะ โชคดีมีสุข ขอโทนสายแม่น้อยกาดนัด บ่ใจ้ยามใด แม่น้อยสุขสบาย แม่โบขี้ แม่โบขี้ ปา ขวงเปา อันนี้เปิ้นสบายอยู่ดีมีสุขเน้อ แม่โบขี้เน้อ แม่แก้วอวดล่าง เอาไว้เทื่อหน้าเนอะ แม่แก้วเนอะ ปวดตัวเปิ้น เอาเห็ดถอบไว้อันพี่ 3 ลิตร เปิ้นว่า โอ้ย เสียดาย คนนึกว่าตุ๊ลุงเขาจะมาอีก แม่กั้นท่าเนี่ยก็ได้ เอาเห็ดถอบมาเนี่ย ตุ๊ปีนัดเอาไว้ไอ้นี่ เอาไว้เทื่อหน้ากันได้ไหม แม่แก้วเนอะ แม่แก้วอวดล่าง แม่ลาพรป่างิ้วเนอะ เวงป่าเป่า แม่ศรีกุล ตันธุระ บ้านหนองล้อง ฟังอยู่นะ นี่ แม่จันป่างิ้ว เวงป่าเป่า แม่ศรีจันห้วยส้มเนอะ บ้านห้วยส้ม อำเภอแม่สลวย แล้วพี่อ้ายรอบแรกมันตกไปนะ แล้วก็แม่น้อย อุตุดี บ้านไร่นาน้อย แม่ฟังอยู่บุญญาวาส พี่อ้ายเด้อ พี่อ้าย ขอฟังธรรมมหาวินบากผู้ก่อนเด้อ ซอหากันเด้อ ผู้จะเอาธรรมวินบากมาเทศน์ให้พี่อ้ายฟัง แม่คำมูล บ้านป่าจันเด้อ แม่คำมูลเด้อ คือเปิ้นโทรให้พ่องไอ้ดอก แม่อ้อย แม่อ้อย บ้านวังหม้อ จากต้นธงชัย ตำบลต้นธงชัย แล้วก็แม่สายทอง ธัญญาแก้ว คนบ้านนี่นี่ เปิ้นอยู่บ้านเฮาเนี่ย บ้านนั้นห้วยกาญ แล้วก็แม่น้อย ต้าโทก อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โด ได้ 14 สาย พอดีเนอะ สะดาเนอะ โอ้ ขอบคุณกู้เสงกู้สาย ตุ๊ลุงก็มาตกมาแตนเปิ้น ผู้ผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาเถิดเนอะ นักปราชญ์บัณฑิต ป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจาน ลำวัดเนอะ เพื่อว่าอู้สลำปังปาดไปก็ดีนะ ขอสุมาด้วย ขอบคุณสถานีวิทยุทุกเครือข่ายเนอะ ที่เปิ้นฮับลิงก์สัญญาณ ก็เกี่ยวสัญญาณไป วันพุธปะกันใหม่เนอะ เวลาเดียวกันนี่นะ นำรายการจากราชศรัทธาไปก่อน โชคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุตันเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง